แกงหน่อไม้สดๆจากกอ แกงใส่ผักแล้วก็ใส่ปลาด้วย แกงแบบฉบับบ้านยายวิ แซ่บขนาดเด้อจ้า หน่อไม้เลี้ยงน้องหลังบ้านยายปุงออกอีกแล้วจ้าทุกคน เพิ่นสิออกตลอดปีเลยจ้า มีแค่กอเดียว ออกได้ออกดี อาทิตย์ที่แล้วนะออกหลายกว่านี้อีก ยังบ่พอสามมื้อพี่น้องเอ้ย เต็มกออีกแล้ว ยายวิก็จะเอาไปแกงกินตอนแลงแซ่บๆเลยจ้าทุกคน เก็บหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยสิมาเบิ่งสวนของยายปุงแหน่จักหน่อย มื้อใดมื้อไหนลาวก็มาโม้ให้ฟังว่าผักของลาวงามๆ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย แล้วลาวก็ปลูกผักตั้งหลายอย่างนำ ส่วนผักบุ้งแก้วหนา นนี้ลาวก็ได้เก็บไปขายแล้วจ้า แล้วก็สิปลูกทั้งผักบุ้ง แล้วก็สิมีถั่วฝักยาวนำ แถมยังมีถั่วลันเตาอีกต่างหาก เบิ่งหน่อยพี่น้องเอ้ย สักค้างอย่างงามเลย แต่ก็ยังบ่งามเท่าค้างบักถั่วของลาวเนาะ ลาวเฮ็ดค้างบักถั่วงามๆพี่น้อง พุ้นน่ะ งามขนาด ประณีตขนาดเลย ตรงนี้ก็สิเป็นหนานผักบั่วของลาว มันสิเป็นโรงเรือนแล้วก็มุงด้วยสแลม แต่ลาวว่าบ่อนนี้ให้มันฮ่มโพดเนาะ ลาวก็เลยเอาสแลมเลิกขึ้น ตรงข้างๆมันลาวก็เลยยกสแลมขึ้นเนาะ ให้แดดเข้ามาได้ ส่วนทางนี้ก็สิมีหนานผักบุ้งกับบักถั่วฝักยาวอีก ทางนี้ก็สิติดกับหนองหวายเนาะ หนองหวายเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ ก ำลังงามเลย สวนแห่งนี้เนาะ ครึ่งนึงมันก็สิปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องไว้ พอดีย่างมาเนาะ ก็เลยเห็นแหนงหน่อไม้เลี้ยงน้อง ก็เลยดึงเอาไปตื่มกันจ้าทุกคน กลับมาฮอดบ้านก็ใกล้สิค่ำแล้ว ยายวิก็เลยสิแกงหน่อไม้ ก็เลยเอาหน่อไม้มาปอกจ้าทุกคน แล้วก็เอาไปจัก บางหน่อก็เอาไปทุบ ได้บ่หลายปานใด แต่ว่าก็อิ่มหนึ่งพุ้นแหละจ้า แกงส่ำนี้แหละพอดีแซ่บเนาะจ้า แกงหลายๆมันก็กินบ่เบิด พอมันกินบ่เบิดแล้วเทื่อใหม่มาก็บ่อยากเนาะ เสียดายซื่อๆ จัดการกับหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายวิก็สิเอามาต้ม ระหว่างรอหน่อไม้ต้มอยู่ เฮาก็สิมาตำข้าวเบือไว้ ตอนนี้ยายวิก็ยังบ่ทันได้ใส่ พริกเนาะจ้าทุกคน เพราะว่าเด็กน้อยสิกินนำ ยายวิก็เลยตำข้าวเบือต่างหาก แล้วก็ตำพริกอีกต่างหากจ้า เพราะว่าแกงหน่อไม้นี่เด็กน้อยเพิ่นก็มักกิน แฮงพี่โดนี่เพิ่นมักก่อนหมู่เอาโลด เวลาแกงทีไรยายวิก็เลยต้องแยกพริกออกก่อน แล้วค่อยใส่ทีหลัง น้ำยานางที่เฮาคั้นเอาเนาะ มันสิเข้มข้นขนาดนี้ ยายวิบ่มักปั่นเนาะ ยายวิคิดว่ามันบ่ค่อยเข้มข้น ตอนนี้ยายวิก็จะต้มน้ำยานางให้มันสุกซะก่อนเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสแล้วก็ปลาร้า เครื่องปรุงของมันยายวิสิใส่แค่สองอย่างแค่นี้จ้า บางคนก็สิเหยาะน้ำตาลลงไปนำ ส่วนยายวินี่บ่ใส่เลย พอมันเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายวิก็ ใส่เครื่องมันลงไปเลยจ้า ผักนานาชนิดเต็มกระทะอาญะอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นใดบัดนี้ คนก็บ่ไป นั่นแหละคิดว่ามันน้อยหลาย ใส่นั่นใส่นี่เต็มหม้ออาญะพี่น้องเอ้ย ใส่ฮอดปลานำ เติมน้ำใบยานางลงไปอีก เพราะว่ามันแค่นโพด บ้านของยายวิก็สิแกงหน่อไม้ลักษณะนี้แหละจ้าทุกคน ใส่ผักแหน่ ใส่ปลาแหน่ บางบ้านเพิ่นแกงหน่อไม้บ่ใส่หยังเลยก็มีเนาะ ใส่แต่หน่อไม้ซื่อๆ ก็คือว่านั่นแหละเนาะ แซ่บไผแซ่บมัน เคยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น แกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน เหยาะให้เด็กน้อยเสร็จแล้ว ยายวิก็เอาบักเผ็ดลงไปเลย แกงหน่อไม้เสร็จแล้วยังไม่พอน ะ กับข้าวต้องมีอย่างน้อยสองอย่างจ้าทุกคน อันนี้ก็คือทอดน่องไก่ ทอดน่องไก่นี่ว่าสิทอดให้เด็กน้อย แต่เวลาถามแล้วเด็กน้อยเพิ่นบอกว่าสิกินแกงหน่อไม้ แต่ก็ต้องทอดเหมือนเดิมจ้าทุกคน เพราะว่าเอาไว้ถ้ากินแก้เผ็ด แกงหน่อไม้มันเป็นแนวฮ้อนเนาะ กินเข้าไปมันก็สิแสบท้องแหน่จักหน่อย เฮาก็เลยต้องเฮ็ดทอดไก่ขึ้นมาอีก กับข้าววันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน พุ้นน่ะแกงหน่อไม้ยายวิเฮ็ดอัวลัวอยู่ เราก็จะตักไปกินก่อนจ้า ส่วนไก่ทอดของเรามันยังไม่สุก แล้วค่อยเอาไปกินทีหลังเนาะ กินแกงหน่อไม้ไปก่อน กินไปด้วยทอดไก่ไปด้วยจ้าทุกคน โอ้ย แซ่บคัก แล่นทอดไก่ แหน่ แล่นไปกินแหน่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คนซุ่มบ่มีจ้าทุกคน โคตรแฮกมันเมือนอนแล้ว มีแต่ครอบครัวยายวิกับยายปุงเท่านั้น ยายวิก็สิป้อนแกงหน่อไม้เด็กน้อยซะก่อน พุ้นน่ะเด็กน้อยสามคนนั่งเฮียงกันอยู่ เพิ่นท่ากินข้าวจ้า วันนี้ก็จะป้อนแต่แกงหน่อไม้ ส่วนคนน้อยๆอันนั้นหั้นเพิ่นท่ากินน่องไก่ ผู้ลีจะกินไก่ทอดครับ เพิ่นบอกค่ะ ยายวิก็เลยป้อนแต่พี่โดกับพี่มะเฟือง กินแล้วเพิ่นก็บอกว่าวันนี้แกงหน่อไม้ยายวิอร่อยที่สุดเลย